Belum tahu. Dengar, dengar. Dengar. 3 tahun yang lalu, jani mara bin suud, Covid konden masih suud. Wih, lautan manusia. Wih, reuni liaké jani. Wih. Yang penting pokoknya happy, yang penting tetap dengan protokol kesehatan, lidané sing mungkin jaga jarak tetapi tetap disiplin, sampunang diunggah napi malih siaran langsung. Prajuru duéné bertanggung jawab né. Ngaé calonarang né bah banting otak né. PPKM bin koné menék level cermi kober to. Wih, itu khusus to. Tim penilai khusus di wantilan. Ané sing bani damuh-damuhan ditu. Oh, hebat uling mara macelep di pekan, Bapak ngayah napi nonton. Yén ngayah punapi ngayah dados macelep, yén nonton muter, Pak. Niki calonarang top spektakuler. Watangan, woi, kayang niki tiang ngaé calonarang jumah tiangé watangan makremasi. Orang ngenyetang guminé kéweh apa ben jani budek léon pegat wakan. Suba suud nguncal balungé kuala Covidé sing suud-suud. Jani koné hari monyet sedunia apa adané? Jadi hari kera sedunia, tapi sayangné bojogé sing nawang ibané diperingati. Bojogé sedeng sangkep to. Iraga kadi rasa mabalih calonarang berpikir, jumah tiang ngodalin berpikir, mangku harus maswab. Melah mangku papat lingsir-lingsir nyetus swab. Papat mangkuné kudus positif. Kayang mangku istri positif. Nyén orahin nganteb banten né. Wih, jero niki kan luar biasa né. Woi, tiang héran né seken héran-héran bangké héran. Uling tau telung tiban calonarang sing ada ramé uga niki dingeh calonarang nganggo arak koné ada. Wayah arak tiangé jero pokoknya tan mulih. Nah, mangkin niki nak kayunin sareng sami kéngkén cara raga berkesenian, minum boleh tapi jangan sampai kebablasan. Né yang paling penting. Sing ada nombang nak minum, harus dilestarikan arak nika, patuh cén liak harus dilestarikan. Yén liak sing ada, gumi Baliné tengetné ilang. Liak sing ada, gagal konyang. Leluhuré pidan onya melajah ngeliak. Pang sakti to. Kena ke Surabaya, jani meli tikét, pidan ngelekas. Jaman pidan dueg-dueg san leluhuré pidan, jani mara belog-belog, kuala panak tiangé dueg-dueg jani. Wah, bangké-bangké duegné. Dueg ngemaling pulsa. Dueg nyemak pipis bapané to. Orin masuk nengéng. Tatap muka to pelajaran tatap muka, panak tiangé uling duang tiban tatap muka asal orin belajar dengéng matané. Tatap muka to. Kurenan suba bisnis online jani bah ngenyetang idupé jani, bah agat-agat ini ada calonarang misi bondrés. Iraga berpikir kuang sing misi bondrés. Misi bondrés bisa nak lén alia, buung kal meliang panaké susu. Men sing ada pembelian panaké susu, kanggoang iraga susu méméné sesot. Jaman jani kéweh, sareng sami. Kéweh saja, kéweh stres otaké. Nggih, Gung, nggih. Santai nyidang masaut, santai berarti. Iraga pang nyidang kenyem-kenyem ngajak boh happy to. Nah, jaman jani nak kéweh ngenyetang guminé ngajak nyama I Tompel, apa jelema stres bangké dadi balian I Tompel. Iraga dadi mangku, kapah-kapah. Nak ngodalin sing ada. Men Tompel dadi balian to pasién sing ada to. Onya Covid, asal maperiksa Covid, asal ba Covid harus misolasi. Kayang kabel Covid onya misolasi. Men jelékné Pél. Eh Pél. Misi matras tongos karaté. Pidan salto liaké to. Aduh, liak sparring partnerné nah. Jawin dua. Eh? Ayo, ayo. Tompel mula bungut banyak. Luung san gendingané. Iya, iya, lakon gamelan né. Rujak, rujak. Sing ujang kali gedang. Mati. Mic enam, mic enam, mic enam meninggal, mic enam meninggal. Keluarga mic enam, silakan diambil di panggung. Eh, pi ke bangga, woi. Kéto sih carané ngaé mic pang idup. Langit, bisakah kau turunkan mic hari ini? Ah, né ra idup. Eh, matiang, matiang, mula matiang. Né bo pang tawang ci. Yén bo di Gianyar ado calonarang, tidak pernah sepi dengan penonton. Inilah penikmat seni yang sesungguhnya. Pang kudo ci bo ngayah dini, makalo né gumi luar biasa, hebat, penabuh luar biasa. Ya nyari, Bos. Oh, né sekaa gongé dini cingakin pang tukang gongé di gong yo. Di gong, kan? To. Di tengah mukir gongé, coy, kadi kén gong mukir. To. Kayu to. Bener, payah sini bojog. Yang pasan bojog bomo to. Adah, di musim nanti jangan ngomong ini yo. Bénsé. Nyén nyén di ini. Tompel, jangan traktor, buku nu. Wah. Bu timbal ke darang ya. Wah, ya kita bapak pedih ada yo. Makalo dini nak ini adan menyamo angkel luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Tapi tetap irago ado calonarang, mari kita jaga ané madan tetap protokol kesehatan, jaga yang namanya keamanan demi kelancaran sebuah pertunjukan seni. Karena pertunjukan seni bukanlah sepak bola. Jadi gitu. Ya dini irago nganggon raso, angkalo dalam setiap ané madan pertunjukan seni nganggon raso. Nganggon raso sih masa tadi né. Apo tawang ci seni? Ci nawang né madan seni. Apa ada seni? Seni, seni terdiri dari dua kata. Alih di ilmu Romawi ada disebut 3R. 3R. R pertama redukson. Wih. R kedua redukhu. Redukhu. Ané R ketiga ada remason. Redukson itu apa? Nah, to bo ci sing nawang. Yén remason tawang. Anggon uap bungut ya. Makalo kéné luar biasa alit-alit makalo dini yén bo ci ngigel ke gumi Parahyangan. Oh. Parahyanganlah gumi yang luar biasa dibangun oleh beliau sugra titiang Resi Markandya membangun berbagai macam pura-pura. Inilah tempat dewata yang sesungguhnya. Di Payangan. Yé, angkalo adan gumi Parahyangan dadi Payangan. Makalo dini gumi-gumi hebat. Dén sing nepuk gumi sing dén majujuk. Apa? Melinggih. Dén sing nepuk gumi asal désa té dadi Pura Dalem. Apa? Semaon. Uli dini liwat nyebrang tukad, énggal bo sampai. Iya. Két. Kalau kamu lewat dekat cepat ketahuan. Ada gitu? Ketaro. Aduh, ya, aduh. Nah, wang sih berarti gumi-gumi dini. Awang. Nah, kalau dini gumi yén bo ci keluar, bin kanginan. Apa? Kluso. Bisa aja. Yén kamu ke kacing kena. Apa? Kliki. Klingking. Kau sama musuhnya yang bau baca adan gumin cai. Kliki, kuda klingking. Makalo dini né Banjar Melinggih ado. Melinggih. Banjar Sorodo bagus kan ado. Apa to? Geriau. Punya Geriau. Banjar timpal Bukit ada. Apa? Giri Kusumo. Oh, Banjar kéné ada masih? Apa? Banjar apa kan ya? Banjar Uleng kau ada. Apa? Badung. Bisa aja. Banjar Payangan Désa. Banjar PLN to banjar apa? Ené di péngkol to Banjar PLN. Ngusul masih. Lén becené merka. Mana ngidang kedék, dong ngidang kedék. Kedék mula pendingé, sipit melengah sinah. Banjar apa ada né? Hah? Tibo kau. Tibo kau. Tibo kau. Tepo koné tepo, apa tibo? Oh. Mana cau? Peneco. Hah? Peneco. Peneco. Kali dini hébat. Semua Pak, sampun nonton niki. Tolong jaga alit-alit niki. Hébat dadi jaga alit, nak bagus kada suci nak. Cén sujanan to. Ragané. Bro. Iya. Nak lingsir. Ragané milu. Nak lingsir disiplin. Nggih. Pemudang bén malam. Contoh yang baik untuk pemuda yang lain. Dia macam-macam ngiring ngaji awal. Inggih. Ngaji. Ngaji ampura. Ampura niki tiang ten uning. Ampura kok anjing é. Ih, ternyata untuné patuh ya. Langah-langah. Ené ida nyantos mula kanti ngantos ada ulung-ulungan giginé. Jadi macam-macam. Tapi ia ngomongang Calonarang to bulu. Iya, Calonarang lah. Yén ba sing ngomong Calonarang, nunggu sing ngomongang minuman. Yén ba Calonarang ja léak, mau léak. Ento né wanén ada di Gianyar ada di nono, léak kéto. Oh. Di Sukawati kudang léak magandong to. Ené léak. Nah, apa bén sal bén sal bén. Yén ci émosi, kéto sih carané. Iya. Lu ntar aja ngomongnya, Bro. Ini gua dulu. Nah, mabok gitu kayak lu ntar aja ngomong. Ini gua belum bayar arak. Makané cang dini ada Calonarang kéné apa da dingang ji kéto nang ngaé dékorasi di pura kéto ngaé dékorasi. Bayangkan, inilah yang namanya seni yang luar biasa. Pénjor da dingang ji melah-melah pénjor teka karencer jumah ci cer bikukung. Dini melah, coy. Dini melah pian to. Beneh dini ngaé mapayas ban luung. Né tingalin ditu tingalin panggung kéné apang penabuh maleténo raga sing. Iya, gua kan bagian daripada pregina yang sah. Sah ingat. Damuh Ida Betara. Dadi damuh né. Terus udah damuh. Makané dini hébat, oh tingalin anjing. Nak mokoh liu. Apa? Nut. Nut. Cang membayangkan né muani jak né luh melinggih betén sing matatakan sandal. Buin nyep neked jumah bisa makesiab. Nggih. Kemang dong. Moro, oh kok gini dia ya? Ci jeg magenep kayang ané lobakat bikin. Iya, yén cang nak inget asal ada nak kéné mabalih nak liu ada nak sing demen macelana. Jajan umah to buktiné jero mangku sing macelana demen. Masa? Au, jero mangku gejor gané. Saja né. Pas setiap ngayab amun sedeng macelana ngap. Patuh ajak mangku lod umah cangé. Engkén? Ento masih setiap manjus sing macelana. Ci cicing ci. Bina manjus saja sing macelana. Né nak di ngayab né sing macelana makaman kéné masih. Gané né bada jan umah cang pas nang oto nang ulem jero mangkué. Jani melinggih duur pelangkané negak kéné. Ngayab jani. Tét kéto negak duur pelangkané, srét kéto bisut, negak duur pelangkané ngayab. Oh, wadi dia, siapa? Mesti kéto. Siapa, Rauhan, Pél? Rauhan. Pecang, siapa, Pél? Siapa, Pél? Oh, siap, bangsa siap. Niki siap putih, Mangku. Sing, sing, siap, siap. Oh, siap, siap. Bén bangsa. Niki siap, siap. Sing, sing. Siap ternyata di betén pelangkané siap betul. Betul. Berarti blimi kadéna don. Béh, jero mangku ci melinggih. Mén ia. Di tabané melinggih to. Tabané engkén maksud é? Duur tabané koné melinggih. Pelangkan to adané taban. Ento béh jero mangku cang jumahné biasa. Apa? Betén negak. Oh, betén. Betén negak, duur negak ulung to. Betén negak niki mangku kéto. Ah. Niki betén biasa kan biasa nak ngajakang bah kéto to semut mirib to. Hah? Mirib milu semuté gotong royong mula. Mengke lo. Matempo semute mungkin pawai pada macepok kéto. Minjak matangi mangku, mangku pamit dumun kéné mamarga. Amat beseh to. Ada nyang 300 semut sing 300 kali membengkak. Makane kéto nak kejadian unik, tapi raga harus ngajiang mangku. Harus. Ya raga dong ngelah né madan orang suci, mari kita sucikanlah orang yang kita miliki. Iya, mangku udah berat tugasnya. Adi berat. Mun tuah kakawan to rauh simalu. Rauh simalu. Budal siduri. Budal siduri. Men maan tugas makelo sajan. Adi kéto. Men pamedeké mangkin sampun jaga ngaturang pangubakti, ngiring mriki to. Sing uyut-uyut kadang-kadang. Sing uyutin mangku to kadang alon-alon mangku. Oh. Mau mangku jujur mangku. Ngayab makelo pelih. Ngayab kesep pelih. Buin sing ngayab. Artiné ngayab makelo, coba ngayab makelo, méh mangkuné jeg makelo gen ngayab. Énggalang dik kéto apa. Jumah cangé mangku di pura pucak kéto ngleneng, mara malajah ngleneng, ketés kleneng. Adi ketés. Pura pucak kan tanggané ada sekitar 180. Oh. Belés isin kleneng. Oh. Makelo pamedeké majujuk kéné. Limané muspa, ternyata mangkuné nguber kleneng. Neked betén kéné lakar bakatang to, neneng, neneng, neneng. Neked betén mangkuné turun. Akhirné pamedeké mara dua 30 punika. Makane kéto nak adané kehidupan. Cara jani raga kéngkén. Pentingné maagama da apa? Da ngruwetang raga. To, da ngruwetang raga. Maksudné kéngkén? Maagama to harus ruwet apa-apa. Adi ruwet orahang cai. Iya, sing ruwet apa-apa, sing iraga nyak sadar. Adi kéto? Makane cara pidan to nak maagama to nak biasa. Biasa kéngkén. Tapi ruwet dia prosesné. Nak mabakti biasa sing ada ngatur. Maksudné kéngkén? Sing ada ngatur, mabakti, mabakti. Biasa sangkal sing ada macet dalam proses pangubaktian. Karena ya berputar, ané mabakti, mabakti. Ané jani kan lén, mungkin rombongan iki masuk. Di angkul-angkulé ba majejal. Cang kadang-kadang mabakti ke pura kawitan cangé nganggon nomor ben. Oh, nomor kéngkén? Nomor 1, kartuné kuning semengan maan. Hah? Nomor 2, kartuné barak, tengai maan. Oh, tengai maan. Oh, iya, ngaba kartu kuning, tengai sing maan. Adi kéto? Cang sing nawang, ané ngomong kartu, tak kono. Oh, berarti sing maan? Sing maan. Buin né beneh, kartu gadang aba cang, ben puané teka sing baang. Adi sing baang. Ba suud odalané. Makane kéto, raga to dadi nak maagama, da agama sing ruwet. Kadang manusané ngruwetang agama. Oh, adi bisa kéto. Sangkal liu cara jani apa kadén madan. Nah, ngatur to kéngkén. Kan Tuhan tidak pernah meminta apa-apa. Hanya manusialah yang mengapa-apakan Tuhan untuk sebuah apa-apa. Wis, doang sih jadi dong. Yih, cang selama sing ngigel cang berpikir tentang sastra kéné jani nah. Tiap hari Trisandya. Macam-macam, sing mikirin céwék cai. Bedik. Cang jumah cangé kanti béngkot loudspeaker Trisandya terus. Adi kéto? Om, om, loudspeaker kan bunter. Kanti péot ya. Kanti péot. Terus Trisandya kéwala nak mabakti sing ada. Ampli kanti makudus. Nak da to anggon jani, makane cara jani ragané dot dadi agama nuutin, apa dadi agama memang betul-betul jati diri raga? Yih, jati diri nak budaya, né mabudaya, makane kayak calonarang pidan betara napak pertiwi. Hah? Makane pidan kan liu prosesné ba berubah jani. Kéngkén? Di jumah cangé pidan betara ngelawang. Ngelawang? Ngelawang dari asal ban orang ngelawang dari pintu ke pintu, dija ja ada nak makarya, to ada kone ada nak masesangi, hah? To betara tedun. Tedun? Oh, napak manusané nyidang, napak karangé maan. Hah? Nah, jani lén. Kéngkén? Jumah cangé sing dadi betara tedun. Adi kéto? Iraga ke pura. Raga ke pura? Awas ada masesangi, raga ke pura nunas tirta. Hah? Jelemané selamat tanahné nu kotor ya, suud to nasi cén ke jumah mayegan ya keluarga. Adi bisa iya kan? Mun sing nawang apa masalahné to? Ya tapi kan jani pura nu matengah-tengah, Ngap. Ané orahang tengah yén. Yih, mungkin aja kan? Ané orahang tengah-tengah yén. Tengah wewidangan gedé-gedé pura jani. Ruwet to. Adi ruwet? Gedé-gedé wewidangané to, tapi pelaba purané cenik-cenikang. Maksud cai kéngkén? Nak ngaé pura pidan sikut apa anggona? Apa anggona? Batis. Mulané apa, Pak? Makane